Ko e Pō Faiumu kua liliu e matakau Matua Manaia tolo atu ki Paliati ke lata mo e tau feua faofao tino. Ko e feua nei ne kua kamata ke he tau kua mole kua liu fakatokā ke he tau matakau ke fifili e tau lologo mo e ō atu ke hopohopo mo e faofao e tau tino. Nākai tokologa lahi e tau matakau he tau nei ka e fakatūmau agaia e tau laliaga he matakau ke fakaohooho e tau mamatua ke fakagahua e tau tino ke moua e moui olaola. Ko e taha feua foki a nei ne kua fakatoka ke fakaoti e tau fiafia Pule Fakamotu. Ko e siviaga fetoko aerobics ne kua makaka lahi e matakau mai Fineone, kautū a lautolu ke he tau faofao, tū ua e tau mamatua mai he maaga ko Alofi Tokelau, tū tolu a Avatele. Ko e tau matakau agaia foki ni ne kua manaia fuluola he tau tauteuteaga tino, kautū a Hakupu, kua uta e lautolu e lapatoa ke lata mo e tau nei. Ko e falu palepale fakatautonu foki kua foaki ai ki a laua e tau mamatua taane ko Gregory Harding mo Dean Nevalagi. Ko e amaamanakiaga ke liu foki fai fetoko ke he tau ka hau, ka e fakatūmau agaia e tau faofao ke he tau maaga.